P'ímarhixatiksïni iámendu k'uiripuechani eskajtsï andaparhakueraaka íni káskukua jimbo. Ixuksï xarhatani jauaka mámaru járhati ánchekuarhitechani, emangaksï xáni ánchekuarhenhaka íni ánchekuarhita jimbo. Imani ambeksï xarhatani jauatini: jurhenpecha jurhentperakua, karani ka arhintani. Pámbeni jauatini CIESAS jini k'éri ireta Méxiku anapuecha, Kúngurhekua Eratseni ka Kúngurhekua Nangina. Xáni kániuatini 3 jurhiatekua maiu jimbo i uéxurhini. Jini k'éri jurhentperakuarhu Universidad Indígena Intercultural de Michoacán, jinini uaxastakata jaka Pichatarhu, jini méndia Kananguio ia. Xáni kani ima jándueuatini 9 atakuarhu tsípa jimbo ia.